Angel Vision tangau entu leh ngaikhiatute tengteng na vek un chibai. Tuni June 8, 2024 ahi a. I gamsung buaina pansan a thuleng leh ngaihdan omte en khawm in ana ngaikhawm nawn leng uthuai i sa hi. Awle, Meitei gal kipat apan tuni tan i panlaknate uh banah phualpi solkar kiangah ngetna tuamtuam i bawlte uh lohching i chi diam, ahihkeileh a bawhzui tuak ding thil bangbang a om dia, chih dotna kibawl ding chi leng gen leh sak ding tamtak om din kintakhuai i sa hi. Huchih laiin, bawhzui peihlou i hi hia, ahihkeileh bawhzui ding dan leng om tuanlou a, galngak mai i hi uh hia, chihte sut tham i sa hi. Lok Sabha election result puankhiat a hong hih zawk mahleh, India gamsung pumpi etin BJP in penpen hihna la nawn a, Congress in bel penpen hihna la zou louin, BJP makaih NDA in vaihawmna laltutphah hon luah nawn ding dinmun a kilang ahihmanin, eilawi in leng i vaihawmna laltutphahte uh puahthak nawnin kipanthak nawn leng uthuai sak in om hi. Tuma lamin ahihleh, election ding ziaka buaina tuamtuam suan lam leng hi kha thei ua. Himahleh, tuin leng government form in om nai chet kei mahleh, zingchianga form ding chih ahih banah, cabinet ministry ding tungtang leh thil tuamtuam ah buaina nei chia suan lam hon bawl nawn mai thei uh ahihman un, a phutu lamte hat mai in, a ning ding zen un, mai biak mai leng chih khong lungsim sau gellou i chihte ngaihtuahna ahih ngei i gingta hi. Ahia, Manipur ah bel BJP kedemdem in Congress ticket a dingte gelin vualzohna hon tang ua. Himahleh, amau gel leng i gal uh Meiteite leh Alfred bang leng Meiteite toh kichimatna hoihtak nei ahihmanin, mi tungah kinemnem mai louin, eimahmah in kalsuan khia in, pang taktak leng, pang maimai hilouin, pang taktak leng uthuai i sa tuntun hi. Tulai ngialin, i buaina uh toh kisai a ngaihtuahna i sen dingte uh heimang theihna ding lampi tam mahmah a, BJP makaih NDA in government form ding chih leh amau sawt a bawl khia zou kei ding uh, hun hong pai zek leh kek zak ding leh INDIA bloc mah in hon bawl khia ding ahi chihte peuh in i lungsimte uh divert a om hi'n i mu hi. A koi a bang hileh, ei miten i theih ding ua hoih i sak bel, a kua a kua in vaihawmna laltutphah luah leh leng, huaite ah buai louin, i thil tup pen mah uh pibawlin, huai mah paipih giugeu lehang, khem zoh a ki om hilou mai ding ahi, chi in om hi. Tuin, Jiribam lamah buaina hong om nawn a, inn leh lou kihalsak, Meiteite gamlak ah galtai uh, police commando te helicopter a kinawn uh chih leh thuthang tamtak om a, hiaite'n i lungsim hon sunuam lou mahmah hi'n leng i thei hi. Ahia, hiai bang buaina i tuah chiang ua, eilawi in i gen uh tuh, i pangkhawm ding uh ahi. Hoih e, pankhawm ding mah ahi. Kikhen ding hilou ahi, chihte social media ah i kapkhiat uh hi tangpi a, hoih leng i sa hi. Himahleh, hiai hun chiangin, kikhen ding thu vekte koi lamah mangngilh uh ahi de aw, chih khong lungsim ah hong lang khemkhem a. Nam thu ah buai leh, pau leh ham thu a buaite khongin, hiai hun chiangin, pankhawm ding hilou ahi, kei huai nam ka hi, huai i kichih kei ding uh leh zaw ka ut kei, chi'n i pau ngam di uam, chih sim in om hi. Galpi taktak i maituah chiang ua, pau ngam lou. A veng deuh chiang a pau phanphan. Ana kibuk bawl sim maimah, chihte tuh, i nam adia, a huathuai penpente ahi uh, i chi lou thei kei hi. I gen sek mah bangin, kituahlouhna ding thu vek a pang trantran. Kei huai ka hi a, kei hiai nam ka hi, kichite pen, mi tampite lak ah tawmchik hi ua. Tua ziakin, mipite'n, kituah ding ahi i chih ua leh, bang ziak a kituak ngam lou. Kituahna ding a pan la ngam lou, i hi de aw, chih khong ngaihtuah in om hi. Kei a ahi, kou a ahi, kei huai nam ka hi, chi a, ei kia a pang zou ding i hih vet kei leh bel, unau i hihna uh kibal saksak mai louin, innkuan khat bangin omkhawm mai leng tuh chidamhuai pen hi mai lou ding a diam, chi in om hi. Huai din makaite hin pawl tuamtuamte hitaleng, i lungsim ngaihtuahnate uh seng thakin, nidang lai thu i sut ziaka kituak theilou i hih ua leh, nidang lai thu sut taktakin, a bul tanpha sut vang lak lehang, i unauna uh kimusuah mai lou ding a diam, chi in om hi. Huchilou a, nidang lai thu sutin, a hoihlouhna mun tana i tawpa, huai pansana gen leh sak i neih ua leh bel, nam it lou, gam it lou, lemna deih hilou, kituahlouhna ding deih mi kihi ding ahi chih tuh a chiangsa ahi hi. Nidang lai thu i sut ua, huai leng a thu hoihlouhna mun tana khawl geih zomah, huai tana hun ding i sak leh, huai pansana nam it, gam it, ka mipite ka it, ka gam leh nam adin ka si ngam i chih leh bel, gam leh nam itna leng hong hi pah khollou ding ahi chih theih poimoh i sa hi. Banah, i sih khak ua leh leng, a thawna si kisuak maimah lou ding hiam, chi in om hi. I hihna uh kipom tuah nuam lou, i hihnate uh mang ding hileh kilawm khopa thusia vekvekten, galbuai ei panvala ua, chih hun a hong tung khong khak ding lauhuai sakin om hi. Kuate hiam chih dan hileh, hichi dana i om ua leh tuh kimangthang gai vek ding ahi, chih bang deuhin, tu lawlaw hi kei leh leng, i nam uh hong mangthang khong ding ahi, chih i muh bang tuh poimoh i sa hi. A gen thei lah kitam, a sa thei lah kitam, thu leh la gen leh sak i neih chiang ua lah, thudik pipi ngen kigen. Huaite i zak chianga, ki-itin kikawi tuntun lehang kilawm phial khopa thu kigen a. Himahleh, i kikhen zoh nung chiang ua lah, bangpi hilou zel chih khong, i paidan uh hisim maimah ahihmanin, i kulmutna chiatte uh, kulmutna tangmah hia, i kulmut nop taktak ua leh, pangkhawma kulmut ding hilou hiam, chih bang ngaihtuah huai sakin om hi. Huchi kawmkala eiloin, i kulmutna uh semsuah zou lou ding leh, pangkhawm thei tuan kei ni, chia, i galte khong uh, i maibiak khak ding lauhuai sakin om hi. Huchibang a om zenzen leh bel, mipite i pil uh poimoh i sa a. Hiaibang kilemna, Meiteite toh vaihawmna khat nuaia omkhawm nawn ding, a biktakin, Meiteite nuaia omkhawm nawn ding dana thu a hong kivei ma a, mipi movement i patkhiat nawn uh poimoh sakin om hi. Thugen mi khatin, i movement uh TC ahihkeileh Sixth Schedule tan ahih laia, mipi movement ziaka UT with legislature hong tungtou zou ahi, a chih bang deuhin, mipi'n voice hoihtak nei i hih lam uh, i mangngilh lou uh hoih i sa hi. Huchibang kala, Meiteiten, eiloi a hon gen chiang ua, i buaina uh hon thei chiang lou mahmah ahihman un, suktuah theihna ding thei lou mahmah ahi uh chih, i theih mahmah uh poimoh nawn i sa hi. Tutung Jiribam buaina bang leng, Meiteite gamtatnate genkhiat hilou a, thuthak tuamtuama a kigen danin, Kuki helpawlten Meiteite in hal chih hileh la, amau mipi mangte leh, a in suksiat khakte uh, gen a omlou ahi chih, i theih kilkil ding uh ahi. I buaina uh hamphatpih a, khang khat daih ding sum maw lechin leh, na insung khosakna nuam tuan lou ding ahi chih kuapeuhin phawk chiat leng uthuai i sa penpen hi. Huailouin, Jiribam buaina toh kisai a paita June ni 6 nia, Meitei sihna tuak, a luang gamlaka muh a om toh kisai a, Meiteiten, JAC khat bawl khiain, Chief Minister kiang tung ding memorandum khat, Jiribam DC tungtawna khelut uh ahihdan taklatin om hi. Banah, sihna tuak tungtanga, khut khatute matkhiak ahih ma a luang koih khiat hilou ding chi ua, a kinaihpih pen inkuante kianga, government kam pe dingin leng ngetna bawl uh hi. JAC ꯁꯤꯅ DC ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ memorandum submit ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅ꯫ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ demandꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯒꯧꯁꯥꯡ ꯐꯥꯏꯇꯣꯜ, ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ numberꯅ Bolero AS27A2905 ꯑꯁꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕ dead bodyꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ security ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ Banah Manipur MP thak dia tel chinga om Bimol Akoijam in tunin a tenna inn ah thuthak saite kimuhpih in Jiribam buaina toh kisai ah thugen nei hi. Aman a gen dan in, michih in Manipur gam khenzak ding dan lampi ngaihtuah lou a, gamsung kipumkhatna ding lam i mit suan zawk ding uh ahi chi hi. Banah buaina tokthou thei dinga kampau kuaman neilou ding leh social media zat dan ah pilvang dingin ngetna bawl hi. Huailou in buaina sukven a hihtheihna dia state sorkar in a kinthei lama pan a lak ding ahi chi a, mipite'n leng khat leh khat kal ah buaina omte sukven a hihtheihna dia state force-te kithuahpihna pe dingin ngetna bawl hi. ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ police, army, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯤꯗꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯗ ꯇꯛꯁꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ appeal ꯇꯧꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ momentaryꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕꯃꯈꯩ reinforce ꯇꯧꯔꯒ life and propertyꯁꯦ full forceꯇ ꯉꯥꯛꯑ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯧꯕꯁꯦ partitionꯒꯤ typeꯇ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ genocide, ethnic cleansing꯫ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕ꯫ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ population ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏ꯫ Indian stateꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯧꯗꯕꯗ ꯉꯥꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯊꯥ 4-5 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯅꯍꯥꯟꯅ꯫ Tua teng banah Ima Keithel Joint Committee kichi pawlte'n leng Jiribam buaina toh kisai ah Meiteite kuamah galtai lou dinga ngen in, amaute state leh phualpi sorkar apan sepaihte'n a inn chiat uah venbitna pe zaw dingin ngetna bawl uhi. Banah Kukite'n a tuam a kivaihawmna a nget uh leng thil hithei hilou chi ua, hiai banga panlakna a neih pen uh leng tawpsan dia ngen in, phualpi sorkar in a kinthei lama pan la din ngetna bawl uhi. ꯑꯩꯈꯣꯏ state government ꯑꯃꯗꯤ central governmentꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ state force ꯑꯃꯗꯤ national force ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ Government ꯑꯃꯗꯤ state governmentꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒ securityꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯗꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ stand ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯖꯤꯔꯤꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ, ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯕ securityꯁꯤꯡꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ duty ꯃꯊꯧꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ Joint Coordinating Committeeꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛꯇꯣꯛꯑꯣꯏ, ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ mediaꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ Ole, Angel Vision Tangau pan tuni a dia thukup saulou i gen theih hiai bangteng ahi. Entu leh ngaikhetute tengteng na vek un omnuam leh mangpha.